Ei ka hok man bru lang bru yong i. Neibhah i le, ka pisa ko toh pynlut u pynbha i ka border issue yong i. Ka pisa ko toh pynlut u pynbha i ki chnong ki thaw yong i. Hynrei bam ei ka, ya dih ei bam ei ka, pynlut bai kari, pynlut bai nongsngi ka. Neitei daw phi ka jingleh be-aiñ nadooh u chwa pan i ka bor. Ka jingpynkhaiñ aiñ nadooh u chwa pan i ka bor na phi paidbah. Hynrei i le toh yoo bang i katæ ka rong phong. Yoo bang i katæ ka jingleh kmen leh tamasa ya beh lang itæ waroh. Kat kamtæ na ka liang yong nga wan nga hini, kyrpaad neibynta phi ki nongchong chnong Lapangap. Mem kwah pynyoo i ka jingboon bru yong nga cha kylleiñ ki chnong. Neibhah i le phi katni tad dor ka man bru lang bru yong i. Tad dor ka man bru lang bru yong i neitei daw. Boon ko kwah wan i ma nga ong ma, lada man ko ye yang manda wan nga chnong yong phi. La kwah phi klam le u e laad, la kwah phi pynsñiaw le u e laad. Neibhah i le, lada bood phi nga man u sngi, nga ym ye pynjo. Yoh se boi dang smat syndet. Yoh se boi dang bek den. Neitei daw lada ngait phi nga, yang nga chnong yong phi dang wan. Neibhah cha waroh ki nongchong chnong nga wan. I jooh i kyntien klam ha ka wan pa ka wan ka thaw nga em. Kat kam jingemkam yong phi, kat kam jingdawa yong ka por, kat kamtæ nga le klam. Kat kamtæ ym emkam li bood phi nga kylleiñ kylleiñ. Yang nga chnong yong phi, i jooh i kyntien klam. Kat kamtæ nga cha waroh nya phaw soo nya phaw san tylli ki chnong pyndep u lai neibynta ki meeting yong. Hadooh san ynru tylli, hadooh phra tylli dang booh i chi sngi. Neibynta u li e khublei kyrpang i paidbah. Neibynta u li sneiñ li kroo i paidbah, cha man la ki chnong ki thaw yong phi. Sñiawthooh mynta la yah ini ki spah kari, la yah ini ki hajar ngut ki bru, boon bha ka sah kut stei luti dani. Ym sñiaw ka ya ka nga klam, ym sñiaw ka ya nga ong. Kut ka ya bam ya dih ki chaad ki kmen dani. Mungkin mo de ki, ki ya kan di klam. Neitei daw na ka liang yong nga tu ka met 6 tarik chwa lai chi ka skit ni da khut ki paralok kat tu ka ni na man ki chnong ong. Sñiawbha ong ki paidbah, ham teiñsar, ham kyrbe, ham dooh jingkyrmen. Wa nga wan nga cha chnong yong phi da ka wiran ka luti. Na ka luti ko man jai jai, da ka jingjar jar, da ka burom akor. Wym toh di wan ya dih ya bam ini, wym toh di wan ya chaad ya kmen ini, wym toh di leh rong leh tamasa, wym toh di lai thied ya phi. Wym toh di li e bai nongsngi phi. Hynrei di khut, da ka burom akor ini, ka rai chong ka phi chimet chimet. Kat kamtæ ka phi tynne, toh kynmoo i kam ka emlang cha border chini. Wa ka chnong Khanduli da ka wei na ka mad lang i jingeh kam phi mad. Yoh sbe boi ka mad ka rap palat ban phi. Wei na khynroo yong i na poh Mookairam neitai. Khynnah u dang khian. Hynrei em ka jingkitkhlieh yong u da bynta ka jaitbru. Boon bha ka pynbeh u man por phone nga. Ong ma nga chah ma chah tyrwa man sngi. Hynrei nga maya i phi nga wan bai. Neitei daw wa ong lada phi da skhem phi lada wan ym phær. E laad phi yang phi wan wan thaw kwah phi klam. Hynrei ong u nang ar tin boi lai. Neibhah man ka sngi sah slip phi. Neibhah le, boon bha ki u dang khleh sabon jingtip neibynta tuler. Kat kamtæ kam paidbah ki u maya ki u ong tynne. Ham pait ya ka jingyalam paidbah man la ka sngi. Neibhah man ka jingleh rong leh tamasa, man ka jingleh be-aiñ, man ka jingbam ei ka hok man bru lang bru yong nga yong phi. Lada phai cha ka roi ka par, ka constituency yong i toh ko em top minister kawa kam. Heijooh i por le nongsam minister. Heijooh i por le u mahajon tam, hynrei chem i ka constituency yong i sah dien ko. Chem i ym em yoh i ka roi ka par. Ka ong wei nu heh tynne, ka sorkar India mang ka jingyarap cha waroh ki nongchong chnong yong ka jylla Meghalaya yong i. Da em le ka target yong ka waroh ki nongchong chnong, waroh ki chnong toh yoh ki surok. Lyngba ka PMGSY scheme, katæ waroh sakhi lang i, katni ka pyrthai internet, ka pyrthai social media, lada pait yoo lang i. Da em ka target lane ka thong yong sorkar India. Waroh ki chnong toh yoh surok ki. Hynrei toh kynmoo phi, ki chnong ki heh chnong ki em kyrchan i ym em yoh surok ki. Ki chnong ki na poh 300 400 vote ym em yoh surok ki. Ka chnong Pdeiñ Taloo, ka chnong Lapangap, ka chnong Lum Lakhiat, itæ ki Mookairam, Yartiang Sanphaw, lada lai chaneiñ itæ ka chnong Mookhnang, lada lai rap chaphrang itæ ka Mookjat, ka Moorap, ka Mookmu, ka Laru, ka Umblo, hadooh Mooskut itæ, toh ki chnong khian ym em yoh surok. Cheiwon lai ka bhah ka bynta yong ki? Wa ka sorkar da e ka jingyarap. I le em ka jingñiaw chiliang, wa nga phi em i kari u lai lo. Neibhah i le jia kini jingjia waroh, neidaw ka jingbam ei yong i ka spah bym hok i por election. Neitæ daw phi ym em yoh i ka roi ka par, khamtam ka chnong yong phi. Heipor election waroh chah pyrtuid, u lymboi lymbiang, u kup chiliang sem chiliang. Hynrei mana dep election tang le chem ym em le lem yoh lad. Lada em wa chdooh, lada em wa ya, ym yoh lad. Hynrei tang kulam le da kyrbe. Neibhah le da em hok chwa ka bru i. Dooh e ka hok yong i. Neitæ daw ong phi lymboi lymbiang, lada phai chaphang ka thaw puræ puthi, i khon wa duk wa duk waroh lai li thooh i government school lane i government college neibynta puræ ki. Hynrei yow jia ya ka Ri-loom Jaiñtia yong i, em kawi don government college, ka Kiang Nangbah Government College itai. Mana pass matric, mana pass 12 ki khon yong i, waroh thooh thaw puræ ki. Hynrei chem hadien 3 bnai 4 bnai ym pu yoh i khon u psiah class u puræ neibhah ym chem thaw de. Hadooh kattæ ym em u pyrkhat i. Hynrei ye wan, neibynta ka dap u biang sñiawthooh i. Lada ym yoh ki u psiah itu, yoh ki chi private school, chi private college neibynta u e jingstad jingtip ki khon yong ki. Kam nga ya phi wan leh ym em u mang ym em u pait neibynta u e ki thaw puræ ka biang, u e ki thaw puræ sorkar, wa e ki khon wa duk wa duk yoh thaw. Lada phai chaphang ka chait ka khiah, ki hospital neibynta u yarap ya kiwa duk wa duk, ya kiwa kchut wa chitom. Chem i poi ka dong ka chnat yong i ym em man ko paka. Ka Namdong PHC yong i ko dep upgrade ka CHC, hadooh kani khlip ma leh jan la wan phi chitai, chitom phi dooh kattæ kattæ. Neibhah ki doctor toh booh le soo ngut, tang wi lem yow em man ka sngi, ar sien le sien yow em. Hynrei neidaw pynbeit election, neidaw ka jingkyrbeh ka jingyakhun yong nga, wa pynpiah pynpra itai Namdong, pynyoo da wai ka Namdong CHC. Hynrei ka jingwai toh dooh tharu da ni khlem ki syiar. Ka jingap ka jingwai ka C&RD Block, neibhah nadooh 2013 da booh de ni u wai ka C&RD Block. Heipor yong sorkar Congress da booh target i u wai chwa yong ka election 2018. Hynrei da kut ka election 2018 lai pan biang i. Heijooh i por leh ksoh u ya ka C&RD Department kam minister ka C&RD Department. Hynrei ym em leh. Hadien pyndep u ya ini jingemkaam yong u paidbah na ka liang nga rai u khun ya ka election. Mare tip u jingyakhun yong nga da man ko tikna. Mare tip u ya nga ym ye de u thied. Mare tip u ya nga ym ye de u pynbeit. Neitæ daw khut i kiwa heh chnong kattu katni ko dang sñiaw ye u pynbeit. Khut lang u ya ki u wai ya katai ka C&RD Block katai Namdong. Hynrei ka jingwai ya katai toh neidaw da ni pynbeit u paidbah. Hadooh katni tip i, nadien u dep wai ym em de u khang. Utai mo dang rim u da booh u, yoh la chiboon rim dooh chyrta la da u jop. Kar kamtæ thooh lad thooh luti. Kam ki pyrlok emlang chajan chini, toh e phi ni ka lad, u yoh lad i teiñ teiñ, u yalam da i. Neibhah u tre rap tip u, kham bha bani kiwi twan. Kar kamtæ kam pyrlok, u emlang ni ni dong ka chnat yong phi. Kam pyrlok u mad lang ki jooh ki jingeh kam phi mad phi. U ya pait ya yoo lang. Neitæ daw lada phai lang phi chaphang ka chait ka khiah, ki thaw sumaar ym pu em yoh i rukom wa toh. Iwa duk duk, mare chitom i jooh lai chi hospital sorkar neibynta rap duna bai dawai. Hynrei ye ym ye sumaar i, chem la nem chem thaw thiah i. Hoi toh i kchut chitom yong i, mana poi Namdong ong ki ym em doctor, lai hi Nartiang. Poi Nartiang hitai ong ki phi chiwan ka civil ka yong phi, chiwan ka hospital ka yong phi. I leh lai phi chini. Kattæ kylli ya nga ya phi. Teiñ teiñ wa hap ki i u tran refer cha wi twan. Hynrei ka ye ko jia wan, neibynta thooh khih thooh kreh wan. Wat ki nong Namdong leh ym em yoh ki, yoh pynban na Jwai, yoh na Nartiang, yoh na Mulong. Hadooh kattæ. Hei chitom saja yong i ym kit ki, ym ong ki phi leh ki bru ne. Hynrei hi kreh wan wat ha yung yong i leh lai li knieh ki da ki. Kattæ toh jingdooh yong i ka hok ban ru lang bru yong i. Neitæ daw ong i phi, hadooh katni wa duk wa duk, teiñ teiñ yam skit i, kit ram kit chah i. Neibhah ki hospital sorkar ym em man ki ko ye biang chakri ya nga i phi. La lai la dooh Namdong, hadooh Nartiang, hadooh Mulong, ym em man ki hospital ko ye kit khlieh ka chait ka khiah yong i. Hynrei ye u kit khlieh i toh ki private hospital lan. Neitæ daw man u psiah ya i private hospital, toh i ka dor ko heh ko heh. Neitæ daw lymboi lymbiang yam skit, toh ram toh chah i, mad i ki jingeh. Neitæ daw ong phi lada man ki nongyalam yong i ko biang bor, lada man ki nongyalam yong i ko biang spah biang phaw, i leh ym kyrchaan i u wai ki hospital sorkar, pynbiang ki nurse doctor kamwa toh. Neibynta yoh i ki jingsumaar ko biang. Kattæ toh ka spah bah ko nga phi yoh i. Ymtoh ka spah bah yong ka election, hynrei ka spah bah. Ymtoh ka spah bah yong ki candidate, hynrei ka spah bah yong ki nongmihkhmat ki pynjop i. Kattæ toh u thrang, kattæ toh u kwah. Kam ong i phi ka chnong yong phi kam klam win khynroo tynne, toh ko mad tam i jingeh. Ko chah tynjuh tam ha kani 5 snem wa da dep chadien. Ka jingwan lynchop yong ka khlam COVID-19, ka jingwan lynchop yong phria, ka jingwan lynchop yong slap, mad jingeh phi. Hynrei ye wa rap ya phi. Pho kattæ u MLA yong iwa dap wa biang, wa chong crorepati. Hadooh katwon leh bha neibynta yong phi. Hynrei dang e biang phi ni ka bor chisien, dang pynkup biang pyndeiñ biang phi chisien. Halor i jingeh yong phi ym em wa rap. Hynrei katni sñiawthooh da eh ka jingyakhun, kylleiñ kylleiñ li lor surok o. Ka target ki chnong toh pyndep pynyong khubnai Christmas. Hynrei katni tang pynlait ki tren. Ka jingthok ka jingchukor. Hynrei sñiawthooh u chna nam dong hi tæ ta u khor ra ka jingle. Makat u le u le ym ye u ki paidbah kunei na nga. Ni tæ daw le em bor. U le pynyoo ka power yong u. Dei ka kular pyndep ki surok chitiar ni. Ni tæ daw chitiar na la lifestyle mo mo ka lei da yong ngat ni. Ngan ne ni ba le sñiawthooh ki paidbah ym kyrchan de ki u. Ni tæ daw di wa lor u ta di wa siang rong u ta surong. Sñiawthooh da ye ki pynseh lama. Hynrei ka lama ye u ye daw kynmoo ka hok yong ki mla ki chu. Hadooh katæ daw sñiawthooh phi ki nong Lapangap. Kani ka lama ko yeng ye ko kut ye ko hap. Ha ka sngi 2 tarik. Yooluti ka lama ka bom sawa. Wa da chnong yong i ym dooh jingkyrmen. Em ba ki wan klam chukor. Nei ba ngam em do wa ye ki. Ym em le bor ki paidbah. Ong phi em ki hok jied. Ni tæ daw i hadooh kan ym em yang chnong ye chnong. Ong u em pisa in lai e si paidbah. U sñiaw yoh sñiaw biang in lai e si paidbah. Ym em kam yang chnong. Hynrei paidbah i man kiwa stad. Wa em hapoh ka 10 Mynsngat Khanduli constituency. Man kiwa stad hadooh katæ katæ. Ni tæ daw ym em kam yang chnong. In e ki paidbah. Lada wan ki du burom. Hynrei paidbah toh man wa sian wa stad. Ni ba sñiawthooh ki jingwan e ymtoh ko e neibynta ka burom man ru lang bru. Hynrei ko e neibynta kunei kani ka bor. Neibynta synchar em bor i ngai. Ni tæ daw wan ki da ka spah. Bru le isnei, ym jooh e khublei ka dor. Hynrei chwa yong ka election, wat e khublei le di dor. Toh pynchong pynthiah, toh pyrkhat janai. Lada lai da ka spah, ha chwa yong ka election, lada lai da ka spah, wan wan candidate, sñiawthooh ka jooh ka jingeh mari. Ym em phær ki numa sñiaw, nei ba lada ka pisa hi. Ye u klam ki ktien janai jali ja um. Ye u klam ki ktien pynbang pynthiang ya phi. Hynrei nadien man kyrset ya phi ka bai nong sngi. Pynyoo ya lam lang ka jooh ka luti. Ni ba le pyrthai ro tim em we ei. War kynrad na jrong e i ka hali ka thor. E i ka deng ka prau lada chong ha yung ym yoh bam. Hap le khih chitom u yoh i. Hei jooh i por la da thngan i hap i bam. Neibynta u dang. Kar kamtæ ka spah i toh kynmoo bi, ym em mo jooh le isnei, ñiare ka imlang sahlang yong i. Jooh ong a jooh chem a chnong yong a, la ni chki marjan chnong. Ong bun ba ko dap ko biang i por mynchwa, hynrei di daw ban ka chut chitom, hap u pan ka liang pan rap pynchah, hap u pynchah di hali i thor yong ki. Hynrei manda kut ka por, yow map ei ya ka spah, ym em mo le isnei toh kynmoo bi. Ni tæ daw ki mahajon, ko dap ko biang, ko wan yakhun ya election, ymtoh ko suk, u li noh e yong ki ka spah, yong ki changa ja phi. Toh kynmoo i. Mar ya e ki de em lo pa ka jingkheiñ, u katni wa ana ni ka yung, u katni wa man ni ki chnong ka thaw. Ni tæ daw, heipor election de em lo pa ka jingkheiñ. Kattu pynlut i to, kattu toh yoh i. Ni tæ daw nga phi le sa ja. Jooh ong la da pa yong i man tu man mo majan man malik. Waroh i khon i kmen risa ki. Waroh i khon yoh ki jingbam ka yoh kwah ki. Dap biang ki ka sula ka that. Hynrei ki yen ko jia. Ya ki imlang sahlang yong i. Ki MLA yong i dooh ki chong kror. Hynrei kat u ki yin ki khon i ti yong i dooh ki chah thngan. Dooh ki jingjar ki sa ja. Wat ki nonghikai yong i hap u mih surok, u dipan, diman, le dawa ki hok yong ki. I le jia ki di jingjia waroh.